Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элст балһснд Донецк Улсин Республик тогтад 8 җил болснд нерәдсн концерт давв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков эн байрин өдрлә йөрәҗ, Донбассин әмтн шин нацистск ухан-тоолвр бурушав. Донецк болн Луганск оньдин цагт Әрәсәтә бат залһлдата йовсмн. Әрәсә ДНР-ин болн ЛНР-ин салу бәәдлиг дөңнҗ, эднә сул болн үлмә уга җирһлиг харсҗана. Мана таңһч болхла бас эн ах дү болсн келн улсин дөңнҗәнә гиҗ келв. Дәкәд болхла концертд Бат Чимидовин бичсн Донбассин туск дун дуулгдв гиҗ хувалцв. Мана таңһчин әмтн зүркәрн мана хаҗуд бәәх улсла хамдан. Мадн ни-негн болхла, ямаран чигн түрү-зүдү диилҗ чадхвидн гиҗ Хасиков темдглв. Донецк Улсин Республик тогтад 8 җил болсн өдрт нерәдгдсн байрин концерт Диилврин паркд давв. Элстин бәәрн улсин болн гиичнрин төлә тәәз деерәс баһчудын үүдәлтин багмуд дуд дуулцхав. Таңһчин правительствин дөңгәр эн концерт бүрдәлһнд таңһчин олн организацмуд орв. Концертд мана үүдәгч баг бас орлцв. Әрәсән Донбассин Диилврин төлә профсоюзмудын, политическ партьсин, олна организацин гешүд болн таңһчин улс ээм-ээмән түшҗ, дәкәд нег мана орн-нутгин иргчиг харсҗах президентиг болн правительствиг дөңнҗәхән медүлв. Ирсн улс эн байр түрүнд орн-нутгин сул төвкнүн бәәдлин темдг гисн тоолврарн хувалцв. 2014-гч җилин мөрн сарин 7-ла Донецк Улсин Республик зарлсн өдр. Тиигхд Донецк областин административн негдлсин чуулһн нарт делкән келн улсин бий туст иргчин зөв батлдг йосар салу тогтсмн. Донецк Улсин Республик зарлсмн. Донбассин әмтн эврә ухан-седклән медүлсмн. Эн учрар Әрәсән президент лу сарла шишлң операц давулх өөдән чинртә шиидвр авсмн. Эн кергтә йовдл болҗана. Өдгә цагт мана цергчнр эн даалһвр күцәҗәнә. Өдгә цагин амр биш бәәдлд бидн хамдан нег ухата болх зөвтәвидн гиҗ митинг-концертин орлцачнр темдглв. 8 җилин хооран ода Украинд нег һашута йовдл болв. Тегәд тер цагас авн ода Донбасст бәәдг әмтн ода эврә чөлән, сул бәәхин төлә өмнәсн босад, тер фашистнрин, ода националистнрин өмнәс босад, тегәд эврә сул болхин төлә, эврә чөлән төлә иигәд, бас иигәд дәәһән эклсн болҗана. Тегәд тер цагас авн ода 8 җил давҗ одв. Тегәд ода эврәннь нерн деерәс, мана Хальмг Таңһчин улсин нерн деерәс, мана Әрәсән улсин нерн деерәс тедниг дөңнҗәнәв. Юңгад гихлә тедн ода эврәннь аав-ээҗнрин төлә иигәд ноолда кеҗәнә. Юңгад гихлә ода Украинд ирсн ода тер һардачнр болхла ода фашистнриг дөңнҗәнә. Тегәд тедн өмнәсн босад, эврә иигәд сул бәәхин төлә, эврә җирһлин төлә иигәд, тенд иигәд эврә нутган харсад, эврә һазран харсад, иигәд бослт кеһәд, иигәд бәәцхәнә. Тегәд теднд кезә чигн мадн ода дөң-тусан күргҗ, тедн ода ни-негн сән-сәәхн ода көкргч теңгр дор, көрстә һазр деер ода ни-негн бәәтхә гиҗ тедниг йөрәҗәнәв. Әрәсә кесг келн улс бәәх алдр орн-нутг. Ямаран чигн му цаг ирхлә келн улс негднә. Донбассас Ростовск областьур ирсн улст Хальмг Таңһч хойр дәкҗ гуманитарн дөң илгәв. Энүнд хот-хол, тер дунд хальмг тутрһ, бәәцин техник, бий туст олзлдг тоотс, бичкдүдин хот болн нань чигн кергтә тоотс орв. Хальмг улс дәкәд нег цуг мана ик орн-нутгин әмтнлә ни-негн йовхан үзүлв. Орн-нутган төвкнүн бәәдлиг харслһна керг ах болн баһ үйнриг негдүлв. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Зәңглһнә кампания йовудт таңһчин алвна органмудт өлг-эдин халхар льгот авх 300 һар эрлһс орҗ ирв. Энүнә 30 һар процентнь алв өгдг күүнә эврә кабинетин сервисәр болн телекоммуникационн залһлдаһар ирв. Льгот олзлҗ болх зөвин тускар таңһчин алв өгдг улс Әрәсән ФНС-ин сайтын өлг-эдин алвна кемҗәнә болн льготын туск зәңглһнә сервист медҗ чадҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Сарпан района бәәрн күн күүнә эрүл-мендд зөрц харш күргсн учрар эн күн хорв. Эн туст күцәсн уголовн шинҗлт төгсв гиҗ Хальмгин мөшклһнә комитет зарлв. Әрәсән экономикт күргҗәх харшин йовудт Хальмгин арһлачнр эврә көдлмшән давулҗана. Эднәс кесгнь цааранднь делгүлт күцәх шин эв-арһс олҗ авв. Хальмгт 22 җилмүдин эргцд ора кедг, төмр үүлддг, тенилһсн хала кедг предприять көдлнә. Экономикин туст тогтсн шин бәәдлд көдлмш энд урдк кевәр давҗана. Организацин һардачин келсәр, өдгә цагт компань Әрәсән арһлачнрла көдлҗәнә. Әрәсән туст экономикин халхар давулҗах харш көдлмшт һару күргҗәхш. Көдлҗәх улсин то баһрсн уга, җалв бас әмтн авчана. Хальмг ик сурһульд давулсн МЧС-ин региона һол заллтын 10 хонгин эргцд таңһчин әмтиг йиртмҗин болн техногенн учрта аюлас харсх бооца тогтагдв. Бооцаһар эрдмчнрт хамдан дамшлта белдвр кех үүлдврин тускар келгдҗәнә. МЧС Хальмг ик сурһуль сән белдвртәһәр төгссн оютнриг һол заллтын үлмәд бәәх организацмудт көдлмшт авх даалһвр авв. Байрин кемд тогтасн бооцан хөөн МЧС-ин толһач оютнрин сурврмудт хәрү өгв. Лаганя районд дәкәд нег усна амнисть зарлгдв. Эн учрар района администрац давсн көдлмшин сүүрт урднь зарлсн амнисть ик чинртә болсн тускар келгдв. Кемр 2022-гч җилин хаврар зөв угаһар магистралин турваһас әмтн ус авчах учрар бәәрн водоканал усна 55 процент гееҗәсн болхла, ода һару 40 процент күрсн баһрв. Усна амнисть олзлҗах улс ял өгшго болн талдан чигн шоодврла харһшго. Удл уга Лагань балһснд магистралин турвас сольҗах учрар ус авчах улс, тер дунд зөв авл уга усна сурулҗ бийдән кесн улс илһгдхмн. Амнисть мөрн сарин 18-ла эклҗ мөрн сарин 30 күртл давхмн. Эн өдрмүдт Санкт-Петербургин Мариинский театрин концертн залд «Северная лира» зурһадгч нарт делкән фестиваль давҗана. Театрин һардвр «Бамб цецг» государственн академическ ансамблин директор, Хальмгин келн улсин оркестрин һардач Савр Катаевиг фестивалин репетицд болн концертд орлцх үрвр кев. Савр Катаевла хамдан сойлын акцд оркестрин ятхч, Хальмг Таңһчин ачта артистк Галина Авджаева орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.